Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Элькунысь профсоюзъёслэн азьветлӥсьёсынызы пумиськылӥз. Сэрттоно-пертчоно ужпумъёс трос, но огазе кариськыса пумен ваньзэ быдэстомы. Элькунамы туж умой адямиос уло, шуиз улосвыл кивалтӥсь. Люкаськемъёс Александр Соловьёвлы трос юанъёс сётӥзы. Ёросъёсын улӥсьёсты сюлмаськытӥсь одӥгез ужпум герӟаськемын транспортэн. Пичи гуртъёсысь ёрос центре вуыны ӵемысь номырин. Кытын ке автобус нуналаз одӥг пол ветлэ, нош мукет азьын быдэс арнялы кык пол гинэ. Ужпум коньдонэн герӟаськемын, ваньзэ рос-прос чотаны кулэ, сотэк нокыӵе оскытонъёс сётыны уг быгатӥськы, шуиз кивалтӥсь. Со выллем муген ик валэктонтэк туннэ кылизы кудог мукет юанъёс но. Озьы ке но, вань веранъёс санэ басьтэмын, азьланяз сэрттэмын-пертчемын луозы. Всё равно со туж кельшиз, мон шуысал, пайдаез солэн туж бадӟым. И туннэ сёт со юанъёслы валэктон, мон со сярысь учкисько, что со ответственный адями шуыса. Озьы гинэ малпатэк, эскерытэк кылзэ уг сёт. Со туж умой. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясен пумиськонэз йылпумъяськыса, Элькунысь профсоюзъёслэн федерацизылэн кивалтӥсез Сергей Шестобит вазиськонэн потӥз. Кызьы тодмо, «Единая Россия» партия улосвыл тӧрое кандидатсэ ӵектон понна праймериз ортчытэ. Профсоюзъёс отчы Александр Соловьёвез но пыриськыны куризы. Соглаш яке пумит луэмзэ Александр Васильевич соку ик ӧз вера, малпаськыны кӧня ке нунал куриз. Россиын выль часовой пояс кылдыны быгатоз. Туннэ Кун Дума тол дыре выжон сярысь катӵектосэз нырысетӥ лыдӟемен эскероз. Выль ӵектосъя кунамы 10 поясъёс луыны кулэ. Та законлэн ӵектосэзлы пӧртэм фракциосысь депутатъёс дурбасьто. Тодады вайытом, тол но гужем дыре выжон палэнтэмын вал 2011-тӥ арын Дмитрий Медведевлэн кичӧлтэмезъя. Со дырысен Россиын укмыс часовой поясъёс кылизы. Но али ялан гужем дыръя улӥськом. Сергей Калашниковлэн малпамезъя, улосъёслы асьсэлы бырйыны луонлык сётоно, кыӵе дыръя соослэн улэмзы потэ. Шаерамы вуизы шуныт нуналъёс, но кынмон висёнъёс уг чигнало на. Пуэдэн висисьёсъя югдур эпидемиен лыдъяськись гожлэсь ог 6 процентлы ортчемын. Черламъёс тросэн пусъемын Алнаш, Каракулино, Кез, Красногорск, Сьӧлта, Ува, Шаркан, Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Пичи Пурга ёросын кынмонэ висёнъя югдур туэ умой возиськиз. Эмъяськонние вазиськисьёс ӧй вал ке но, ӧжыт. Али но та ласянь нокыӵе сюлмаськонъёс ӧвӧл. Грипп милям туэ ӧй вал. Респираторно-вирусной инфекциос гинэ. Ӵемгес висизы нылпиос, тросгес висизы нылпиос. Карантин но кытын но туэ ӧй вал. Нылпиос дышетскизы, садикъёс ужазы. Вить манетэн табаньёс, гижы чеберман арбериос, аспӧртэмлыко шудонъёс. Ижкарын «Чемпионат профессий» нимо ӵошатскон ортчиз. Ижкарысь студентъёс сяна, отчы матысь улосвылъёсысь дышетскисьёс но вуизы. Кызьы огшоры арбериосты кутыса ас уждэ усьтыны но радъяны луэ, тодо татчы пыриськись егитъёс. Соосын пумиськылӥз Надежда Николаева но. Тань та оладьяос, вить манет гинэ, соос туж ческытэсь. Елена Автуганова, вуоно экономист. «Чемпионат профессий» нимо ӵошатсконлы соос эшъёсыныз тунсыко проект малпазы. Ми ветлӥм ньыль магазинъёстӥ, и ми шедьтӥм самый дунтэм, но самый качественный сиёнъёсты. Ми пӧрам милесьтым оладушкаосмес, соос милям пӧрмизы туж ческыт и туж дунтэм. Милям цельмы карны сиёнъёсты дунтэмгес но ческытгес. Коммерция, суперкоммерция, класс, покупайте чай только у нас! Ӵошатскон бадӟым муш уморто кадь. Татын ик турын-куарлэсь чаен вузкаро. Мукет интыын гижы чеберъяны дэмлало. Кин ке ческыт куиньсьӧр сиён пӧра. Ижкарысь кооперативный техникумысь пиос асьсэлэсь кафеен проектсэс малпазы. Матвей Березин тарталеткаосты лэсьтонын валтӥсез. Фруктовая корзина, она готовится, в принципе, очень легко. Ингредиенты, туда входящие, — это три фрукта: банан, груша и яблоко. Но фрукты можно положить, в принципе, любые, главное — знать сочетаемость фруктов. Также тарталетка, она съедобная. «Чемпионат профессий» нимо фестиваль туэ кыкетӥзэ радъяське ини. Та выллем ужрадъёс пиналъёслы ас ужзэс усьтыны юрттозы, вуззэс кулэезъя возьматыны дышетозы. Татын пиналъёс асьсэдыз возьматыны быгато, мар быгато соос карны асьсэлэн профессиезъя, специальностезъя. Дышетскыкузы пиналъёс быгато возьматыны асьсэдыз проектъёсын, кыӵе мар соослэн идеяоссы вань, и кызьы соос техникумез быдтэмзы бере со идеяоссэс ужалозы. Тросэз проектъёс одно ик азьланьтэмын луозы, оскыто пиналъёс. Чемпионат бере ваньзэ рос-прос дунъяса, студентъёс соосты улонэ пыӵатыны кутскозы. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университетын наукая арня кутскиз. Со арлы быдэ радъяськылэ студентъёслэн но аспирантъёслэн наукаен но творчествоен тунсыкъяськонзылы дурбасьтон вылысь. Та нуналъёсы университетын трос ужрадъёс ортчылозы: лекциос, мастер-классъёс, олимпиадаос но ужен герӟаськем шудонъёс чакламын. Соос пӧлын студентъёслэн тодосъя Россия конференцизы, географияя брейн-ринг, пайдалыко вузкарон технологиосъя мастер-класс, удмурт дӥськутэн тодматон но мукет. Ижкарын Вавож ёрослэн нуналэз ортчиз. Удмурт йӧскалык театре люкаськылӥзы та ёросысь потэмъёс но ӧтем куноос. Ёросчиоссэс вавожъёс урамын ик кырӟан-эктонэн пумиталлязы. Озьы пумиськонэ лыктэм котькуд адями театре ӝутскем мылкыдын пыриз. Фойеын ёрослэн азинсконъёсыныз ивортонъёс, чеберлыко киужъёсын адӟытон ужаз. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв киужъёслы синмаськыса аслыз синпель кузьым но басьтӥз. Огъя вераса, ёрослэн лулчеберетэз умой возьматэмын вал. Вань удысъёс, культура удысын кыӵе ке вань ёзэтъёс, туннэ ӟеч быгато ужаны, ӟеч асьсэзэс возьматыны, и туннэ тани та шулдыръяськонын ми трос гинэ быгатӥмы поттыны, возьматыны лыктэм адямиослы, мед адӟозы, мед шумпотозы Вавож ёрос понна, Вавож калык понна. Вавож ёрослэн азинсконъёсыз сярысь сцена вылысен трос верамын вал. Нырысь ик гурт удысъя вормонъёссы сярысь. Угось уно аръёс ӵоже ини Вавож ёросысь гурт возёсъёс азьмынӥсьёс луо. Ваньмыз кылдэ умой ужамзылэсь, ну, визьзылэсь руководительёслэн, специалистъёслэн и, кызьы шуом, ответственное отношение вань ужасьёслэн. Ну, ваньмыз ас интыязы. Вавожский район самый лучший район асьме Удмуртиын. И отын уло самый умой удмуртъёс. Потому что шуо ведь, например, трос колхозъёс куашказы, да? А вот в основном кылизы колхозъёс, кытын трос удмуртъёс. И мон тоже данъяськисько, что мон вордски Вавож районын шуса, кытын вордскиз Кузебай Герд тоже. Агропром огъет умой ужамен Вавож ёросын мерлыко удыс но трослы азьпала вамыштӥз. Берло аръёсы трос гинэ выль объектъёс пуктылэмын. Ваньмыз со тыршыса ужамзылэн емышъёсыз. Огромное спасибо за ваш труд. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, счастья и благополучия. И так держать, вавожцы. Туэ Вавож ёрослы 85 ар тырмиз. Солы сӥзьыса гужем ёрос центрын бадӟым праздник ортчоз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Тӥни ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.